Ju ju bekkunore, mui aja gorong tumi bekkune gom ago, suge ago, mongole ago, aji uji ago, ar ei muhurte more se ago. Mui video bo suru guribar akkedi samanno ekko video clip toma mujunge play guribar sem. Ekka mon dine seba. আমার পরিচয় একটাই, আমি বাঙালি। সর্বশেষে আমাদের জাতীয়তা হবে বাংলাদেশি। এই চেতনা কেন লালন করতে চান না, বুঝি না আমি। এই চাকমাদেরকে এক কথায় যদি বাংলাদেশে হয়ে থাকতে চায়, তাহলে বাংলাদেশে থাকবে, otherwise এই বাংলাদেশের চাকমা থাকবে না। Mui aja gorong tumi video bo degila, deganar porendi har hi olo ba hone hi mone gorila, sin tumi nijor monot nije ne ekkana pijor guri seyo ba tumi nije nije ekka tolbij guri seyo. Mui just ekjon jador manuj ijebe, ekjon Changma ijebe, mui ecche toma mujunge mor hoyekkan mono hoda mui tuli doribar sangor. Ekka mon dine sunile mui huji om. Thik age? To ei je pobo, ibire mui ecche balok din durinei, not only me, bekkune degodon, hobor padon, tar actually ham hi, te hi gorer. I think te khub sombhoboto ekku mane party-r ekku biret ekku party-r loge involve age hoytoba, ekka ekku party-r loge ekka ekku neta teta gore, harabang netagiri gore. Well and good, rajniti, politics, sini manuchchune goron. But te as a politician oine, thik age, politician-or ham hi? Politician-or ham do bana iyan noi je just manjore somalochona gorana, right? Politician-or main ham olode harappanore tuli dorinei, mane ekjon politician ijebe mui jiddur mone gorong ba ami jiddur hobor pei, tar main daitto olode birodhi dolor somalochona gorana. Birodhi dolor somalochona gorana, so that birodhi dollo jibe nahi, jibe nahi dejchan sason gorer, te jate harap ham hissu no gore para. Je harap hamani through-te dejor bobissot, dejor manujor, dejor jonogonor okolyan oi, dejor jonogonor khoti oi, dejor manujor oshanti oi, dejor moddhe ekkan danga oi, osubide oi, se jinissanittun ba dejor je ortoniti, mane dejo manuchchune jate hosto no pan, se jinissani, se buluni ek ekkan pai to pai gurinei tuli dhorana olode ek ekku birodhi dolor bhumika. To mui hobor no pang te birodhi dol nahi mainly sorkaror dol, sen matter no gore. Ekku rajnitir dolo neta ole tar main ham olode jonohidotte ham gorana. Politician, rajniti neta manye hare manon? Politician manye ba rajniti neta hare manon? Hare hitte vote-or maddhome tarare hitte selection goronne? Manujor icche thaide je tare selection gurinei mui in future tattun onek kiju gom gom upodej pem, ta through-te mui onek kiju facilities pem, ama jador, ama dejor unnoyon obo. Bekkune suge shantiye dejot thei paribong, unnoyon guri paribong, right? But dega jatte ei pobo ibe. Prothom do te hoyek din agedi Bharodor bebar nini India bebar, Indiar manuchunore ek ekka kotto bhasai gali galaj gocche. Hone lab nei emon gali galaj gocche. Onekbar media dene osommanito oye, tobu tar iye noi. Te ikke docche de olode te dejor CST-r je Parbotto Chottogramor je ama Changma manuchun ami agi, ba Changma, Marma, jai jigun mane ami ei jati, Jummo jati jigun agi ami, Adibasi Changmagun jara ami agi, tarar biruddhe ek ekkan tar je kormokando, onoboroto non stop te sidikke propaganda fele jar and bibranto gorer. Bibranto gorer, tayo abar ekkebare social media-t einei. To sini motei somichin noi, sini gorana motei usit noi. Mui bas iyanoi hom bej sedokkani tar boktobbo toktobbo mui toma mujunge iye guri no parim. Karon emon bhabe te, mane, emon gurinei manuchunore emon gumra gorer, manuchunore emon bhabe baka pothe manuchunore nijar, je jagat ama Changmagun sidikke noyo, noi di jinissanore te oi porinoto gorer, Changmagunore emon bhabe te, mane hi hom, emon bhabe ne Changmagunore te rojar, emon bhabe Changmagunore tole felar, ba ama ei tribal-unore emon bhabe tole felar, hono jagat tara muno hebakkoi. Emon ekko somoy ebo, hoyto ba hoyekdin pore Changmagun ikkuyo Bangladeshot thei padak noi. Idikke dhoronor hoi ekko kulangar manujor karonei hijani hoi dejot oshanti ejede. To senotte mui hom bhei lok, bap lok, ma lok, po lok, ji lok, jara nahi tumi dejottun more sor, jara nahi tumi more hojmo, Mor se bheibor proti hono rag nei. Thik age, mor rag nei, but sidikke dhoronor ekjon nijor jador manuj oine nijor jador uguri sidikke kuruchipurno montobbo gorana ba jador mada heye manuj oine jador biruddhe ham gorana, sin totally ekkan osubo lokkon. Mui tomare homme bhei lok, bekkune egottor o, egottor oine ei manucchur uguri tumi action lo. Ei manucchure tumi ekkana palle bujogoi, jengeri ok, sengeri ok bujogoi, te ekkana sidikke hamottun biroto thai para. Ar nole emon ikko somoy ebo, te tomare na Bangladeshot thebatte dibo, na toma toma mai, Changma Changma mai santiye thebatte no dibo. Tar je niti, tar je hachchek, tar je mane hoda barta, tar je bongima, sini loi hi bujo jai, sini loi hi bujo jai? Tumi nijei babi so na, te tar uddeccho gan hi? Tar hicchu uddeccho, tar uddeccho ekkai, manucchunore jene sene Bangladesh-ottun Changmagunore oshantit thona, Bangladesh-ottun Changmagunore bitarito guri dena, sei uddecche te ek ekbar soi sagochi Musolman manujo agon, jara ejo song tribal hoj pan, gom pan. Onek bor bor content creator agon, Muslim bhai onek agon, tara dol dol hoda hodon, gom gom hoda hon. But se fagedi ede ini, jemon tara already Changmagunore bidde gonon, ino ingsi goron. To se uguri aro te tel dali delli. Jini noi sinere oi guri porinoto gurini banene, bane, bane, Changmagunor mada har. To senotte bhei lok, bon lok, olo guri no thakko. Edar biruddhe tumi action lo, edar biruddhe tumi ekkena, poille ekkena gome dale bujo pailli, dorkar nei directly ta uguri action guribar, tumi tare bujene ho, se jereyo judi te no manede oi, tumi bekkune miline ekkan temmang gurinei tare ekkana hi jani hoi, se hamanittun ekkana jate te se hamanittun biroto thai para tar bebosta goro. Ain bebosta age, thik age? Ain age, dejor ain age, police proshason age. Ta uguri tumi, tar biruddhe tumi ekkana iye gorogoi, arji janogoi. Karon je nahi dejor shanti no sai, je nahi dejor manuchchun no, ekotare Bangladeshor bana hi Musolman agon ne, nahi bana Bangal agon ne, Changma agon, Tibiri agon, Rengi agon, Marma agon, bek agon, Hindu agon, Buddhist agon, Islam agon. To bekkun do song, bekkune song gurinei thagodok na ba thadon na. Already ekkedi hoto ekkan poristiti jiyegoi, hoto hajar hajar manuj ahoto oyon, sode sot manuj morilak. To sinit proti tar hono nojor nei. Bangladeshor obosta already gom noi. Ek ekkan dejor loge tar condition-o harap. Edikke dhoronor manuj judi dejot thanne oi, specially begottun dukker bishoy olode sibe olode amar tribe-or ikko gosti manuj, amar jador ikko manuj, jador holei bul obo je ama category-r ikko manuj, thik age? To se manuccho judi ekkan hoda honam mane sin bojoman, sigun amonor jatbei, nange jatbei, hintu ajole jatbei noi. Se manucchune amar mada hebakke sara amar hissu gottak noi. O bhei lok, tumi jara jara ago, mui tomare do hat jor gurinei hong, sibere ekka tumi thamo palle. Thik age? Egottor oinei sibir biruddhe ekkana tumi hoda batta ho, ba sibere ekka tumi jene paro sene paro ekkana olor goro sibere. Buje bujai. Thik age? Bujene. Marini pidini noi, bujene ekka olor goro sibere. To sin goille hi obo? Ami bekkune ekka suge thei paribong, nole agami dinot hub hosto age bhei lok, bon lok. Ekka hodagan tolbej goccho. Bas, edi ekkan hoda hobatte toma mujunge ejana, mui iyot harore bili hingsi guribatte icchonge, hingsi guribatte icchonge, harore gyan dibatte no. Mor sotti, mui idu thineyo mor se ta hodagani mor, mane, hi hom, mor il no oi, sojjo no oi. Sojjo guri no pare sidikke hoda. Thik age? To gom thakko, bekkune suge thakko, mongole thakko, parile video bekke share goccho. Take care.